إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ай лераме Делан лайш, فاتقوا الله حق التقوى, шу АллахӀ Делах кхерийла шу, шаьш кхера ма деззара. وراقبوه في السر والنجوى. И АллахӀ Дела, шу Делан куьйга кӀелахь ду, и АллахӀ Дела аша лелош йолу Ӏамалшна тӀекхуьуш ву и, къайлаха елахь и, гучехь елахь. أيها المسلمون, лераме бусалба нах, таханлера вайн дийцар, таханлера вайн хутбат, хьехам, уггар Дала кхоьллина долу кхолларшех дика кхоллар, адамашех уггар дика адам, пайхамаршех, элчанашех уггар дика Дала хаьржина волу Мухьаммад пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цунах лаьцна хир ду. كرم الله بني آدم, цу сийлахь волчу, веза хир волчу АллахӀ Дала адам тӀаьхье адамаш, царна лерам бира, царна дозалла дира, шен комаьршалло АллахӀ Дала царна дӀаелира, цу веза хир волчу АллахӀ Дала хаьржира цхьадолу кхоллар, цхьадолу адамаш пайхамар даларца, элча ваийтарца. واصطفى من هؤلاء, хӀокху пайхамаршех, хӀокху элчанашех, уггар царех волехь а волуш, дика а волуш, веза а волуш, сийлахь а волуш, гӀиллакхашкахь, вахарехь, массо а агӀора Делан элча Мухьаммад, عليه الصلاة والسلام, Дала пайхамар а вина, элча а вина, вайна ваийтинера. АллахӀ Дала хӀокху умматана хаьржина ву и, АллахӀ Дала хӀокху умматана билгалваьккхина ваийтина элча ву и, тӀаьххьара элча ву и, хӀара уммат, хӀара нах, хӀара адамаш Делан динехь нийса хилла долу, Делан некъа тӀехь нислур болуш. فكانت حياته, и Делан элчан ша долу вахар Ӏибадат, шукур, АллахӀе кхайкхар, къинхетам, къизивар, собарх хьалдуьзна дара. ما من خير إلا دل الأمة عليه. Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, цхьа жимма дика а дитина дац, цхьа дика дитина дац цо и дика хьагойтуш бен, оцу диканна тӀе боьдуш болу некъ билгалбоккхуш бен. Вайн Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, шен умматана, эмтте даллалц, цхьа а вон дика дитина дац, и вониг Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, цунах Ӏалаш вала бахьанаш хьабилгалдохуш, цунах ларвала везаш волу некъаш хьа а гойтуш. مكث ثلاث عشرة سنة, 13 шарахь, Макка-шахьарехь, бусалба дине кхойкхуш, ислам дине кхойкхуш, Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, хан яьккхинера. Цул тӀаьхьа Мадинати шахьаре дӀакхиднера и, кхин цара вита а ца витина, ницкъ беш, Делан элчанна, عليه الصلاة والسلام, дин даржа дан ца дуьтуш. ТӀаккха Делан лаамца, Делан пурбанца, и Дела реза а хилла, Макка-шахьаре, Мадинате и дӀакхидина хилла. Дин Ӏамадора цо оцу Мадинат-шахьарехь. ТӀаккха Делан некъахь къа а хьегна Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, хӀара дин даржа деш. كثير التعبد, дукха Ӏибадат деш вара вайн Делан элча, عليه الصلاة والسلام. Массо а Дала кхоьллина долчу кхолларшех хӀуне дукха Ӏибадат деш. Ӏайшата, АллахӀ реза хуьлийла цунна, шен хьадисехь баха, оцу Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, буьйсанаш денъеш хилла цо, Дала цунна фарз дина тӀедина хилла и буьйса денъяр, ламаз дар. Вайна суннат бен и дацахь. И ши ког, и кӀажанаш дукха лаьтта этӀар баха цунна. Оццул дукха и Дала доссийна Къуръан доьшуш, цхьана ракаӀатехь, цхьана ракаӀатехь Делан элчано Суратул-Бакъара, Али-Ӏимран, Суратун-Ниса, и даккхий сураташ доьшур боху цо. وكان جميل الصوت, хӀуне хаза аз долуш вара вайн Делан элча, عليه الصلاة والسلام. Барра а бохуш, пайхамаран асхьаб а волуш, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо баха, шен Делан элча, عليه الصلاة والسلام, пхьуьйра ламазехь, Суратут-Тин, والتين والزيتون бохуш и сурат доьшуш хезнера шена, цо санна хаза доьшуш, цунна санна хаза аз долуш, шена цкъа а цхьа стаг хезна а ма вац, гина а ма вац боху. خاشع لله, АллахӀах кхоьруш хилла вайн Делан элча. АллахӀан Ӏибадат деш, АллахӀан ламаз дечу хенахь уллув болу цу накъостий асхьабаша, И Делах кхерар кийрахь цунна хаалуш, и воьлхуш, и кийра ечахь кхехкаш волу хи санна, и аз хозар баха цунна кийрахь, и Делах кхерара хьан гучудолуш хилла цунна. Делан элчанан мотт, عليه الصلاة والسلام, Дела хьахош, дӀа ца хедар боху Дела хьехавеш. Ибну Ӏумара боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, шаьш гуламехь долуш, шаьш мажлисехь долуш, ша дагар ма дира, иза Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, и цхьана мажлисехь Деле гечдар дехар, астагӀфируллах алар, бӀаьзза хилла-кх цунна, боху цо. Делан Элчано олуш хезнера шена: «Рабби гӀфирли ва туб Ӏалай», хӀай сан Дела, гечдехьа шена, тоба къобалдехьа шена, «иннака анта таввабур рахьим», хӀуне хьо бакъ а тоба къобалдеш, хӀуне къинхетаме вар-кх хьо бохуш, и дешнаш олуш, астагӀфируллах олуш, бӀаьзза олуш ша дагар ма дийр боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ламаз хӀуне дукха дезаш хилла вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз хьуна, Аллахьана юккъахь йолу юкъаметтиг ю и, юси биха даиман, дукха болу хьехамашкахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, васият дора, ламаз ма дитилаш, ламаз дӀахӀоттийла шуна бохуш. Анас, радияллаху Ӏанху, вай пайхамар асхьабо, Аллах реза хуьлийла цунна, тӀаьххьара шарахь ша вала герга деача, валар герга деача, вай Делан Элчано дина хилла весият хӀун хилла, ша валале хьалха: «Ас-салах, ас-салах, варийла шуна, варийла шуна, и ламаз ма дитилла шуна, ва ма малакат айманукум, шайн куьйга кӀелахь болу лайш балахь, балхалой балахь, шаьшка Ӏуналла деш болу куьйга кӀелахь болчу нахана бакъо хьакъ дӀалула шуна, цаьрга хьакъ эша ма делла шуна, царна зулам ма делла шуна, царна ницкъ ма белла шуна», бохуш, и ши хӀума хӀуне чӀогӀа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, васият деш хьехам бинера цо. Ша ваза ма велла шуна олуш хилла цо шен асхьабашка, цу насараша, христианаша Ӏийса пайхамара Марьям кӀант вазварх терра, Дела санна, цу Аллахьан бан безаш болу лерам, и Аллахь вазварх терра, цара Ӏийса пайхамар вазвина, и Ӏийса пайхамар санна ша ваза ма велла шуна, фа инни ана Ӏабд, ша Делан лай бен вац шуна, факъулу, аша олийла, Дела Аллахьан лай ву, Делан элча ву олийла аша, ядӀу кулла ахьадин ила хаза дин, вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дика муха ца хилла, Дала кхоьллина долу кхолларшна юккъехь, даиман сатуьйсуш, даиман шовкъе вара и, хӀора таг оцу ялсамани чу гӀур вацара те бохуш, хӀора таг дине кхойкхуш хилла вай Делан Элча. Воккха валахь и, жима валахь и, цуьнан ловлахочун кӀант, жуьгти хилла и ловлахо. Карста хилла и, цуьнан кӀант вала герга веача, са ийша волуш, сихонца вагӀахьара хьо, Делан Элча, шен кӀант леш ву, са ийша ву хӀара аьлла, цо ша волчу кхайкхича, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан коьрте вахьа а хиъна, ва къала лаху, элира цуьнга Делан Элчано кӀеда-меза: «Аслим, волахь бусалба дин чу». Фа асламал гӀулам, шен са лаге арадалале хьалха, и жима къонах, жуьгтичун кӀант, ловлахочун, ислам дин чу веара боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀуне хаза кхаъ хилира цунна, синтем хилира цунна, и дин чу вар бахьана долуш. И цхьа таг бен вацахь, и цхьаъ бен вацахьа, и дин чу варе, ислам дин чу варе, и жоьжахати цӀера хьалха воккхур вара-кх аьлла, массо а адам чу са дилла, и ша долу адамаш Деле кхойкхуш, и умматах болу нах хӀуне сутаре вара Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀуне шовкъе варе. Воккхачун лерам бора цо, жимачун хьаста лоре, жимачун дог хьостара цо, жимачун, жима къонахчун дегачехьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела цхьаъ вар кхиадора цо. Ибн Ӏаббаса боху, ша Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, воьдуш хан чохьа Делан Элчано аьлла шега: «Я гӀулам, хӀай жима къонах, инни уӀаллимука калимат, ша хьуна цхьа дешнаш Ӏамадой, ша хьуна Ӏилма Ӏамадой бохург ду-кх и, ихьфазиллаха яхьфазк, и Аллахь Ӏалашвелахь, цу Дала Ӏалашвер ву хьо». И Аллахь Ӏалашверахь бохучун кхетам хӀун бу? Дала хӀоттийна долу дозанаш, хьанал-хьарам къастадар, Дала хӀоттийна долу дозанаш доха ца дар, Дала хӀоттийна, Дала билгалдаьккхина долу хьанал дерг, хьарам дерг, и къастош хилар. Хьо нагахь санна иштта хилахь, яхьфазка, Дала хьо Ӏалашвийр ву, АллахӀа хьо ларвийр ву хьайн даьхнешкахь, хьайн могашаллехь, хьайн вахарехь, хьайн хӀусамехь. Ихьфазиллахьа таджидху туджахьак, и Дела Ӏалашвелахь, и Дала хӀоттийна долу дозанаш ларделахь, хьуна гур ма ву и Дела хьан хьалхахь. И бохург ду, и Дела гӀоьнча хир ву хьуна, и Дела арцахь волуш хьан гур ву хьуна, дика а, вон а тӀедеача. Иза саалта фасъалиллахь, хьан доьхуш хилча, АллахӀе дехалахь, хьан доӀа деш хилча. Ва иза стаӀанта фастаӀин биллахь, хьайн арц доккхуш хилча, АллахӀ бен арцахь ма ваккхалахь. Цхьаболчара устаз арцахь воккху, эвлаяъ арцахь воккху, велларг, дийнарг, чохь са дерг, доцург, и АллахӀ воцург арцахь ваккха хьакъ кхочуш кхин цхьа да вац, тӀаккха хьайн арцахь воккхуш хилча, хьайн арц лохуш хилча, АллахӀ бен ма ца воккхийлахь, и АллахӀе кхойкхийла ахь, и Дела бен арцахь ма воккхийла, хӀунда аьлча и Дела балхаш, хьуна рицкъ далар, хьан могашалла метта хӀоттор, тӀаккха валар, денвалар, вахар, тӀаккха хьо дезалхо кхоллавалар, и шадерг Дела карахь ду. ТӀаккха АллахӀ хьуна цхьа хало бала тӀееача, цхьа авари хилира, кхиниг хилира, бала тӀебогӀуш хилча, ва АллахӀ аьлла, АллахӀ арцахь ваккхар, АллахӀе кхайкхар, иза бусалба динехь Дела цхьаъ вара агӀошех цхьа дакъа ду и. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехар дечарех, хьехам бечарех, Ӏилма Ӏамадечарех хӀунда дика хьехархо а вара и, шен уллохь болу асхьабаша, царна шен дегчохь болу, цаьрца болу безам, цаьрца йолу юкъаметтиг хьан гучуйоккхура цо боху. Ахаза би яди МуӀаз, МуӀазо дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Делан Элчано цхьана дийнахь шен куьг лаьцна, шега элира: «ВаллахӀи, ас АллахӀаца дуй ма бу хьуна, я МуӀаз, хӀунда чӀогӀа дукха веза-кх суна хьо, дукха веза-кх», аьлла. «Усика», ша цхьа васият дийр дара-кх хьуна, я МуӀаз. Хьайн ламаз динчул тӀаьхьа, фарз ламаз делахь и, суннат ламаз делахь и, цкъа-цкъа ма диталахь хӀара даьхкаш долу дешнаш: «АллахӀумма аӀинни Ӏала зикрика ва шукрика ва хьусни Ӏибадатик», я АллахӀ Дела, гӀо дехьа суна хьайн хьехаваргахь, я АллахӀ Дела, гӀо дехьа суна хьайн шукур даргахь, я АллахӀ Дела, гӀо дехьа суна хьайн хаза дика Ӏибадат даргахь. Оццул а и шен беш болу хьехам, ша олуш долу дош, дика дерг де а, вон дерг ма де а дог хьостуш, оцу стага сий тӀе а ца кхочуш, хаза кӀеда-мерза, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элча къамел дар хилла цунна. ГӀиллакхашех, гӀиллакх дечарех уггар хӀунда хаза гӀиллакх долуш хилла вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен олуш дерг буьйха къамел деш ца хилла цо, тӀаккха шен олуш долу дош, хазниг, диканиг, дог хьостуш долу дош олуш хилла цо. Эхь долуш хилла вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанне дена тухуш ца хилла Делан Элчано. Ӏайшата боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «Ма дараба РасулуллахӀ, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано цкъа-цкъа шена гина ма дац цо цхьанне тоьхна», аьлла. Лай валахь и, зуда ялахь и, экха далахь и, цхьанне дена Делан Элчано тухуш ца хилла, и тӀеман тӀехь хилла вацахь, гӀазотехь и хилла вацахь. Цхьанне дегара шен чӀир йийхина вац и, чӀир оьшуш ца хилла цо, бекхам беш ца хилла цо, ша бахьана долуш, шена тӀедеана долу хӀума бахьана долуш. ХӀетте Делан Элча хӀунда комаьрша хилла, къинхетаме хилла. «Ва иза хуййира байнал амрайн», цхьа ши болх хоржуш хилча, цхьа ши хӀума дан дезаш хилча, царех уггар дай дерг хоржуш хилла вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Джарир ибн ӀабдиллахӀа боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамаран асхьаб ву и, и Делан Элчан сипаташ дуьйцуш, и Делан Элчан вахарх лаьцна дуьйцуш, шена цкъа-цкъа гина ма вац и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, даиман вуьйлуш бен, велакъежар дара боху цунна юьхь тӀехь даиман. Оццул халонаш тӀехь йолуш, оццул бала, дин дӀакхайкхадеш, Делан дош нахана тӀекхачадеш, бала хьоьгуш халонехь и волуш, юьхь тӀехь даиман велакъежар хьан гучудолура боху Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Гергарло хуттуш хилла вайн Делан Элча. Бакъдерг дуьйцуш хилла и, тӀаккха нехан хало, бала тӀебеана болчу нахана тӀехуттуш, царна гӀоьнча хуьлуш, накъосталла деш хилла Делан Элчано. Хадижато дуьйцу шен дийцарехь, Хадижато, радияллахӀу Ӏанхьа. Шуна ма хаъара, цунна вахарехьа, Дала цунна пайхамар лучу хан чохьа малик шозза деана хилла цунна, Дала кхоьллина доцучу адам куцехь а хилла и, Дала ша кхоьллина доцучу куцара марх бале, марх базе юккъахь цунна и гучудеанчул тӀаьхьа шоззалгӀа и оццул и доккха и малик га а гина, цунах асар а хилла, тӀаккха кхераваьлла, шен гинарг хӀун ду ца хууша, шен хӀусам чу а веана, Хадижат уггар дуьххьара ялийна хӀусамнана а хилла цунна, мотт-гӀайманчу вахьа везна, дассируни, дассируни, шена тӀе хӀума тасийша аьлла, дегӀе хорша еана хилла цунна. ТӀаккха Ӏайшато цунна дог хьостуш, цунна цхьа жима синтема дега чу боссабеш, хаза къамел дина хилла цунна, цуьнгахь дерг, Делан элчангахь долу хаза гӀиллакхаш дуьйцуш: «Иннака ла тасилур рахьим», хӀай Делан элча, хьуна тӀедеанарг бохаме хӀума дац хьуна, хьо АллахӀан дукха везаш ма ву, бакъалла хьо гергарло хуттуш ма ву, хьо бакъдерг дуьйцуш ма ву, хьо хало бала ловш ма ву, халонехь верг, баланехь верг, миска валахь и, гӀела валахь и, пекъар валахь и, хьо цунна гӀонча ма ву, хьайн ницкъ кхочу барамехь. ТӀевеана волу хьаша тӀелоцуш ма ву хьо. ТӀаккха бакъдерг дӀааларгахь, бакъдерг нахана тӀекхачоргахьа, оцу бакъонна тӀехӀоьттина, цу бакъонна гӀонча а ма ву хьо аьлла, Хадижатса цунна цхьа жима дог хьостуш, цунна цхьа жима синтема хир болуша, цу Делан элчахь долу и хаза гӀиллакхаша, хаза Ӏамалша хьан йийцар боху цунна. Шуна ма хаъара, вай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, жима волуш дуьйна дӀа бо бералле хьалакхийна ву и. ТӀаккха дуьне тӀе а валале, Ӏабдулла бохуш да хилла цунна, Шам-махкара йохкар-эцар лелош некъахь хьан вохуша, Ӏожалла тӀе а ян велла и, тӀаккха Делан элча дуьне тӀе валале хьалха. Цул тӀаьхьа вай Делан элча жима бер долуш хан чохьа нана а я цунна елла, тӀаккха 50 шо а дуьзна, Абва бохуш, Маккана, Мадинатна шахьар юккъехьа, цигахьа, некъахь вуьйдуш, цхьана кашана тӀехӀоьттура боху вай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу кашана тӀехӀоьттина, воккха стаг ву хӀара хӀинца, кху 50 шо а дуьзна. 60 шаре герга веана ву хӀара, оцу кашана тӀехӀоьттина велха волавелира вай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Даггара вилхара и, ша а вилхара и, шен уллув болу асхьабаш белхбира цо боху. Ӏумар асхьабо букъ тӀехула тӀе а веана, мара а воьллина: «ХӀаввин, я Расулаллах, сатоха, собаре хила, дика до хьуна, диканга до хьуна ша дерриге дерг», бохуш, цунна дог хьоьстуш, цуьнга хаза дош олуш, и Делан элчанна цхьа жима синтем хир бацара те бохуш, хаза къамел дира боху цунна царна. ТӀаккха оцу балхах ца кхеташ уллув болу асхьабаш, вай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза некъа а ваьлла, и Макка шахьар яьккхинчул тӀаьхьа ду и, Макка шахьар яккха а яьккхина, бусалба дин даьржина, цу Макка шахьарна, цу Мадинат шахьарна юккъа Абва бохуш цхьа меттиг ю, цигахь цунна нана дӀайоьллина каш хилла-кх. Оцу кашана тӀехӀоьттина вилхина Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза бархӀалгӀачу шарахь Делан элчано хӀижрат динчхьана дуьйна дӀа, цу хенахь хилла хӀума ду и, вай пайхамаран асхьабаш Аби ХӀурайрат хьадисехь деана ду и. Оцу кашана тӀехӀоьттина вилхара Делан элча даггара, воккха стаг ву хӀара, тӀаккха и каша ненан каша хилла-кх хӀокхуьнан. Цу Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уллув болу асхьабашка элира: «Истаъзанту Рабби», шайн Деле, сайн Деле дийхар-кх ас, я АллахӀ Дела, сайн нанна гечдар доьхур дара-кх ас, лохьа суна пурам. Шуна ма хаъара, цуьнан да-нана бусалба ца хилла, Делах тешаш ца хилла иша, тӀаккха хӀетте Дала Къуръан чохь магадеш ца хилла-кх, вайна цунна а мага ца до Дала, да-нана бусалба а доцуш, керста а долуш, делла делахь а, хаа хууш, царна гечдар дехар пурам ца хилла, магош ца хилла, пайхамарна а Дала мага ца дина. Ша дийхар-кх шен Деле, шен нанна гечдар доьхур дара-кх ша, гечдар деха пурам лохьа шена аьлла, Дала шена ца делира и, шена пурам ца делира и Дала. فلم يؤذن لي واستأذنته في أن أزور قبرها فأذن لي. Ша Деле дийхар-кх, я АллахӀ Дела, шен ненан кашана тӀехӀуттур вара-кх ша, шена пурам лохьа аьлла, цо и дийхинчул тӀаьхьа Дала шена деллар и, хӀара шен ненан каша ду шуна аьлла, шен уллув болу асхьабашка шен оцу кашана тӀехӀоттар, и велхар, и хӀума билгалдоккхуш: «Зуру, кешнашка гӀолаш шуна, кешнашка гӀолаш шуна зиярте шайн гергарчу нахана, да-нана далахь а, гергара нах балахь а, оцу валаро, валар дагадогӀур ду шуна аьлла, иштта маьӀна долуш хилла цунна Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кашана тӀехӀоттара, тӀаккха цо хилла долу къамел. بارك الله لي ولكم. Цу веза хилла волчу АллахӀ Дала вай лелош дерг беркате дойла, цу веза хилла волчу АллахӀ Дала Делан Элча везар, цуьнан суннатан тӀаьхьадазар лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Цу веза хилла волчу АллахӀ Деле ас сайна, шуна гечдар доьху, и АллахӀ Дела хӀунда къинхетаме ву шуна, хӀунда комаьрша ву шуна, аша шайна гечдар деха, цу Деле къинхетам беха. أستغفر الله. أستغفر الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون, хӀай бусалба нах, веза хилла волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, Дала доссийна долу аят чохь: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. АллахӀ Дала Къуръан чохь, Суратул Ахьзаб чохь боху, вайна доссийна долчу аят чохь: «Бакъ ла хилла-кх шуна масал эца Делан Элчанехь, цу АллахӀа ваийтина волу пайхамарехь, дика хаза масал ду шуна, кица ду шуна», боху Дала. «Лиман кана ярджуллаха», хьанна ду и, хьанна ю и масал, хьанна ду и дика кица, и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀе, АллахӀ гаре сатуьйсуш волчунна, кхана догӀуш долчу къематдийне сатуьйсуш волчунна, АллахӀ Дела дукха хьехош волчунна масал ду боху и. И бохург хӀун ду, цуьнан кхетам муха бу? Дала и Делан Элча ваийтар, цуьнан вахар, цуьнан Ӏибадат дар, цуьнан дуьнен чохь хилла долу вахарехь мел хилла долу дика а, вон а цунна тӀедеана, цо вониг ловш хилар, шена тӀебеана болу бала ловш хилар, иза вайна масал ду. Цо деш хилла долу Ӏибадат вайн масал ду. Цуьнан некъ вай хьалацар, цуьнан суннат вай леладар. Вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен заманчохь, Дала ваийтина волу хан чохь, Макка шахьарехь, Мединат шахьарехь, ша мел волчохь, массо а керста наха тешал деш хилла-кх цунна. Уггар дика стаг ву, уггар тешаме ву, уггар бакъдерг дуьйцуш ву, харцо еш вац, бакъдерг ма олуш вац. Оццул и Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн, цунна царний гамал йолуш шен, цунна царний хьагӀ йолуш шен, и ислам дин, Дела цхьаъ вар цо кхайкхадеш хан чохь, оццул цу Мухьаммад пайхамар царний шайн и мостагӀалла долуш шен, и Делан Элча волчу шайн даьхни вахьа доьлхуш хилла, къурайшийташ долуш хилла, мушрикаш долуш хилла. Цу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен Макка шахьарера Мединате хӀижрат деле хьалха, шен хӀусамчохь Ӏела витинера боху цо, шен меттана. ХӀунда витина хилла цо и? Ша дӀавахале хьалха шен хӀусамчохь долу, наха хьаделла долу даьхни Ӏалашде аьлла, Ӏуналде аьлла, керста наха, бусалба наха, царний и хьакъ дӀалур долуш, и Ӏела шен хӀижрат деле хьалха, шен хӀусамчохь а витина, хӀара даьхни нахана дӀакхачор дац, хӀара нехан хьакъ, хӀара аманат ду аьлла, оццул и бусалба Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эца керста наха, и дукха везаш воцуш, цуьнца оццул мостагӀалла леладеш долуш шен, и тешаме ву аьлла, шайн даьхни дӀалуш хилла-кх цара цунна, Ӏалашдан, лардан, Ӏуналдан. И Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, деган чӀогӀа кӀеда хилла и, комаьрша хилла и. Анаса боху, пайхамаран накъост вара, асхьаб ву, жима къонах хилла эца хан чохь. 10 шарахь цу Делан Элчан хӀусамехь, цунна гӀонча хилла ша боху, цунна оьшург, ламаз эца хи кечдеш, цунна оьшург латтадеш ницкъ кхочу барамехь, «фама къала лаху уффин къатту», цкъа а уфф вайх аьлла, шена цхьа бехк баьккхина, хӀара хӀума иштта хӀунда ца дина ахь, хӀара дан ца мегара ахь, хӀара данца ма дисна хьан бохуш, цкъа а шена бехк баьккхина ма вац боху и Делан Элча, алейхиссалату вассалам. Халахетар деш ца хилла цкъа а, вас еш ца хилла Делан Элча, алейхиссалату вассалам. ГӀийла миска нахана, цомгуш нахана лерам беш хилла Делан Элча, алейхиссалату вассалам. ЖамаӀат, жумӀат дӀахӀоттадечу хенахь, иза хьалха ваьлла волчу имаман васият деш хилла цо. И хьалха ваьлла волчу имаман амар деш хилла цо, хьуна тӀаьхьахӀоьттина цомгуш стаг хила йиш йолуш ву хьуна, воккха стаг хир ву хьуна, цомгуш стаг хир ву хьуна, заӀип стаг хир ву хьуна, хьайн ламаз чохь доьшуш долу Къуръан дӀах ма делахь, ламаз дай делахь бохуш, диканца васияташ дора Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Адамашца къинхетаме хилла и Делан Элча, алейхиссалату вассалам. «Иннака ла ала хулукъин азим», Дала хаставина-кх и. Къуръан чохь бакъалла хьо хаза лакхара, сийлахь гӀиллакхаш долуш ву-кх, я Мухьаммад, аьлла Дала аят доссина хилла цунна. Дала къинхетамца адамашна, жинашна, экхаройшна ваийтина хилла-кх и Делан Элча, алейхиссалату вассалам. И Делан Элчан къинхетам экхаройшкахь хьан гучуболуш хилла и. Дала кхоьллина долу чохь са доцу хӀуманашкахь хьан гучуболуш хилла и. Цхьана дийнахь Макка шахьарехь вайн Делан Элча, алейхиссалату вассалам, вехаш Ӏахча хан чохь эмкал тӀееана хилла цунна. Делан лаамца вайн Делан Элчанна Дала экхарой шен къамел хозуьйтуш, кхетуьйтуш хилла, и кхетам луш хилла, и эмкал йоьлхуш тӀееана цунна. И эмкал тӀееана шен бала белхош хилла. Ши да, ши карахь волу хӀусам, ши долехь волу, ши карахь йолу да, шина кхачам болуш ца ло, меца латтайо ша, цунна хьехар дахьарахь бохуш, йоьлхуш ши бала белхош эмкал тӀееача, мила ву хӀокхунна да аьлла тӀе а кхайкхина, Мухьаммад пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьлла, цунна хьехар дина хилла. ХӀунда хьийзадо ахь и экха? ХӀунда хьийзайо ахь и эмкал? Хьайна оьшуш яцахь, маьрша хӀунда ца юьту ахь и? Дала делла долу рицкъа дууш лелар яра и аьлла, цунна хьехар деш, бехк баьккхинера боху, и эмкал дена, экхаройшна къинхетам болуш хилла. Иштта цхьа некъахь, цхьа гӀазотехь болуш, вайн пайхамар асхьабаш, вайн Делан Элча, алейхиссалату вассалам, цу пайхамар асхьабаша цхьана хьозана, хьуммарат бохуш цхьа хьоза да, эца хьозана ши кӀорни яьхьна хилла-кх цара. ТӀаккха и хьоза тӀе а деана, тӀама а долуш, гӀайгӀане, сингаттаме гоша бохуш хилла цо. ТӀаккха пайхамаро, алейхиссалату вассалам, эца хьозан лууш дерг хайначул тӀаьхьа, цу хьозано шен бала белхбича, цуьнгахь болу сингаттам цунна гича, мила ву хӀара хьоза кхерийнарг, хӀокхунна тӀера сингаттам балийнарг, дӀало хӀокхунна и ши кӀорни аьлла, цо амар дина пайхамар асхьабашка юхаерзийна хилла и. Иштта цу пайхамаро, алейхиссалату вассалам, чохь са доцу дитта эр ду-кх вай, чохь са доцу дитта. Иза Делан Элча гаре, Делан Элчангахь шовкъе хилла и дитта, пайхамар асхьабаша боху, радияллаху анхум, бийра санна доьлхуш хезира шайн баха. Цхьа тамашийна болх бара и, Делан Элчано тӀе а веана, и мара доьллу хилла. Мара доьллучул тӀаьхьа и цӀийш долу, и доьлхуш бер муха хуьлу, и санна, и аз дара цуьнгахь, и аз цунах сецар боху Делан Элчано и мара доьллучул тӀаьхьа. Чохь са доцу хӀума Делан Элча гаре сатуьйсуш хилла-кх. Касирул базли вал Ӏата. Комаьрша стаг вара вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цунна Ибну Хьузам бохуш, пайхамар асхьабо дуьйцу, ша цкъа а дийхира Делан Элчана, шозза а дийхира ша цунна, кхузза а дийхира ша, хӀора ша маса доьху, шен доьхуш дерг шена хьалуш вара-кх и, ма комаьрша хилла-кх и Делан Элча бохуш, цунна хаза гӀиллакхаш дуьйцуш, цунна сипаташ дуьйцуш, Делан Элчан пайхамар асхьабо, цунна вахарх лаьцна далийна хьадис ду. «Таййибун ла яъкулу илла таййиба», вайн Делан Элча ша цӀена вара и, цӀена дерг бен дууш вацара и, хьанал рицкъа бен дууш вацара и, шуна ма хаъара вайн Делан Элчанна Дала, веза хир волчу АллахӀа Дала сагӀа хьарам дина хилла. Наха сагӀина елла йолу хӀума юуш ца хилла цо. Ялта дууш ца хилла цо. Делан Элчано боху шен дийцарехь, бакъала шен хӀусамашкахь, шен хӀусам-наношкахь, хӀусамашкахь, ша дӀасавуьйдура ша, чохь даа рицкъ хир дацара шена аьлла, шен мотт-гӀайбан тӀехь хурма карайора шена, шен бат тӀе хьала тӀейохьура и ша, шена дагадогӀура сагӀа хилан кхерам ба-кх хӀара олий, шен вахь кхуссура и боху, и кийра ца йойтуш. Дала цунна хьарам дина хилла, наха луш долу сагӀа дууш ца хилла Делан Элчано. Дала цунна магадеш ца хилла. ТӀаккха иштта хьарам дерг дууш ца хилла вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа хьенех-минех цомгуш ваьлла хезначул тӀаьхьа, цунна хьал-де хаа, цунна дог хьаста Делан Элча воьдуш хилла. ТӀаккха цомгуш сагана тӀехуттуш хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха СаӀд ибн Ӏубада, и цомгуш хилла, цунгийло кӀелвитинчу хан чохь. И волчу зията и вахча, цунна хьал-де хатта, цунна тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа, цунна и хьал гича, ирча хьал цунна, цунгийло и дӀалаьцна гича, Делан Элча дог кӀадда вилхина хилла цунна. Ше цомгуш саг тӀехӀоьттича, дог хьош хаза къамел деш хилла цо, вон дерг дуьйцуш ца хилла цунна. Диканиг ду хьуна и, тӀахӀур, иншааллахӀ, Дала хьо цӀанвеш ма ву, хьуна диканиг ма ду и, диканиг сатуьйсуш хилла. ТӀаккха цомгуш сагана хаза дош олуш хилла цо, дог хьош хилла цунна, цхьа жимма цунна синтем хир болуш, синтем къамел деш хилла вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен йинон чӀагӀо кхочушъеш хилла вайн Делан Элча, тӀаккха эцу Делан Элчано шена дина хилла долу диканна, цунна бекхам, диканца бекхам беш хилла цо, тӀаккха ша вала герга веача, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул хала хьалехь ша волуш, шен цомгийло дӀалаьцна, вала герга веача, шена уллув болу накъосташка, асхьабашка эцу минбар тӀе ваккха ша аьлла, эцу минбар тӀе а веана, эцу минбар тӀехь хьехам бина-кх цо: «Усикум бил ансар», ша васият до шуьга ансаршца дика хиларшна. Ансарш милаш бу? Мединат шахьарехь, вайн Делан Элчано Макка шахьаре хӀижрат динчул тӀаьхьа эцу бухахь болу ислам дин чу баьхкина бусулба нах бу уьш. ТӀаккха эцу ансаршца дика хуьлийла шу, бакъала уьш шен тӀетевжина агӀо хилла и, шен тешам бу шуна и, шен къайле ю шуна и, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу ансарийн диканаш дийца волавелира и. Шаьш беш хилла болчу, шаьш деш хилла долчу диканна кхачам бу уьш, царна диканца бен бекхам ма белаш шуна, вочунца царна ницкъ ма белаш шуна бохуш, Делан Элчано эцу ансаршна шаьш тӀелаьцна хилла болу и бухахь болчу бусулба нах, ийман дин чу баьхкина, эцу нахана ансарш олу царах, цара диканаш дуьйцуш, царна диканца весият деш кхин болчу нахана тӀебаьхкинчунна, Делан Элчано цара шайна бина хилла болу дика, дина хилла долу дика цунна бекхамна, умматан, Мухьаммад умматан дина васияташ ду. Хадижат елначул тӀаьхьа, АллахӀ реза хуьлийла цунна, вайн пайхамаран хӀусамнана хилла, уггар дуьххьара ялийна хӀусамнана хилла и. Эцу Хадижатан цо дина хилла долу дика, цунна бекхамна, Делан Элчано цунна гергара нахана шен сагӀа даьккхича, сагӀа дӀакховдош хилла цо. ТӀаккха и гергарло дӀахадош ца хилла цо. ТӀаккха цо Хадижатан накъостий царна и сагӀа дӀакхачош хилла-кх цо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И юкъаметтиг, и гергарло бохуш долу хӀума чӀагӀдеш, леладеш хилла вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул шена тӀебеана болу бала, и дин кхайкхадеш, и Делан цхьаъ вар даржадеш, шена беш хилла болу эцу керста наха, эцу мушрикаша и беш хилла болу ницкъ, оцунна и хӀума тергал а ца деш, шен хӀусам чоьхьа ваьлча, даиман Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цӀийнан охӀланца хаза вара боху, дика вара боху и, векхавелла вара боху и, ТӀаккха шен хӀусам чоьхьа ваьлча, царна гӀоьнча хуьлура и, ламаз хан хилча, Ӏайшата боху, азан кхойкхуш хезча, и ламазе сихлора боху. رفيق مع أولاده, шен дезалхочуьнца кӀеда-мерза вара и, шен берийн бераш, царца хаза вара и, шога вацара и, бурст вацара и, مكرم لهم, царна лерам беш хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ФатӀимат йоӀ, цуьнан пайхамаран йоӀ ФатӀимат, АллахӀ реза хуьлийла цунна, и марехь йолчу хенахь, Ӏелехь, Делан Элча волчу хӀусаме хьайогӀучу хан чохь, и чоьхьа яьлча гича, хьала а гӀоттий Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀе а лоций, цуьнан хье юккъе обба а йоккхий, ше вахь хиъна волча метте вахь хаа йой, цунна хаза къамаьл деш хилла цо. وكان يضع الحسن على عاتقه, цуьнан йоӀ бераш, Хьасан, Хьусайн бохуш, ФатӀимата бераш ду иш, Ӏели бераш ду иш. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀуне дукха безаш хилла цунна иш. Шен белшаш тӀе вахь хаа бой, царна лерам беш, хаза лелабора цо иш. Деле дуӀа дора цо: «Аллахумма, я АллахӀ Дела, шена хӀуне дукха беза-кх хӀорш. ХӀара Хьасан дукха веза-кх шена, хӀара Хьусайн дукха веза шена», бохуш, хьуна безийла иш, я АллахӀ Дела, бохуш, Деле дуӀанаш деш, диканца дуӀанаш деш, чӀогӀа хаза леладора боху цо. Шенаш леладора цо бераш, шен берийн бераш леладора боху цо. وخرج على صحابته, цхьана дийнахь вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазе аравелира шен накъосташна, шен асхьабашна маьждиге. Цуьнан карахь жима бер хилла, иза Умамат бохуш, цуьнан йоӀ йоӀ хилла и. ТӀаккха шен белшаш тӀе а хаийна цо и, цуьнца и маьждиге хьавеанера боху и. Ламаз деш кара вахь ца йоккхура цо и, ша рукуӀе вахча вахь юьллуш хилла цо и, Умамат. Юха тӀаккха ша рукуӀера хьалавахча, и бер кара хьаоьцуш хилла цо. ХӀокху хьадисо вайна хӀун хаам бо? Хьо хӀусамда хилча, масала, хьан нана оцу бере хьажа йиш йоцуш, хьо оцу бере чохь висча, ламаз хан хилча, и ламаз, и бер доьлхуш дара аьлла, и делха а деш, хӀара Дала тӀедина фарз ду бохуш, хьоьга и ламаз, и бер делха а деш, ма де боху, хьаэца йиш йолуш ву хьо бохург дан. И бер карахь латто йиш йолуш ву хьо, ламаз деш лаьтташ, и бер кара хьаэца, рукуӀ деш вахь дуьллуш, рукуӀ динчул тӀаьхьа хьаоьцуш, хьайн Фатихьат доьшуш, Къуръан доьшуш, и бер доьлхур доцуш, цунна синтем хир болуш. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, берана а лерам беш хилла-кх цо. Дала кхоьллина долу кхолларшна а лерам беш хилла цо. Вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшат хьадисехь деана ду-кх. Вай Делан Элча: «دخلت علي امرأة», шен хӀусамчу зуда хьаеача, Ӏайшата боху, «ابنتان», ши бер а долуш яра боху. СагӀа доьхуш еанера боху и. ТӀаккха шийгахь ерг хьаьжира ша, дӀасахьаьжира, кхо хурба бен кара ца йира шена боху цо. ТӀаккха и кхо хурба кара йича, дӀакховдийра ша оцу нанна, оцу берийн нанна. Оцу нанас шинна, шен йоӀана и хурма еллера боху. И кхоалгӀаниг бага юьллучу хенахь, и уллу долу шина берано шайн хурма дӀа а яъна, шайн нене хьаьжира боху иша, и кхоалгӀаниг кхочур яц те шайна. Оццул ша маца йолуш ше, оцу нанас йийкъа а йийкъа и хурма, шена догӀуш долу дакъа оцу шина йоӀана дӀаделлера боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане гӀур я-кх аьлла, хастадира боху оцу ненан хьал, и нана бохург доккха хӀума дан вай бусалба динехь. Вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен вахарехь чӀогӀа хало хьегна цо, бала хьегна цо. Мацо лайна цо, пайхамаран асхьабаша, АллахӀ реза хуьлийла царна, Делан Элчано оццул меца волуш, гай тӀе тӀулг буьхкуш хилла цо, и букъ латтор болуш, и гай чу а кхетта, и букъ латтор болуш, ши тӀулг буьхкура боху цо. Шаьш цхьаъ буьхкура, Делан Элчано шиъ буьхкуш хилла. Шена гинера Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и ши тӀулг буьхкина, оцу хьалехь боху вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ما يملأ به بطنه», шен кийра буззалц хӀума, рицкъа диъна вац боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Даиманна вай Делан Элча шена, шийгахь дерг нахана дӀалуш, нахана гӀонча волуш, хьехар деча хьехар деш, хьехам беча хьехам беш, тӀаккха тӀема тӀехь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, куьйгалхо хилла, хьалхаваьлла хилла, и тӀом чӀагӀбеллачу хенахь, и тӀом чучча баханчул тӀаьхьа, шаьш Делан Элчан герга доьлхура боху, цунах шайна цхьа гӀо хир долуш, цунах шайн тӀема тӀехь паргӀато хир йолуш, цу Делан Элчана латар тӀема тӀехь бурст хилла, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀема тӀехь воккха куьйгалхо хилла вай. Массо а хӀинца вай ойла йина хьаьжча, и Делан Элчан вахар вай и дуьнен тӀе ваьлчахьана дуьйна дӀа, тӀаккха и валлалца, и пайхамаралла кхочуш цо даллалца, оцу вахарехь дуккха вайна масалш карадо вайна, Дала хӀокху Къуръан аят чохь вайна хьахорах терра, бакъала шуна Делан Элчангахь хаза масал да шуна, хаза кица да шуна бохуш, муьлхха хьехархочо хьаийцча масала, ша хьехар муха дан деза аьлла, я куьйгалхочо хьаийцча, куьйгалла муха леладан деза ша, тӀаккха хӀусамдас шен чохь, хӀусам чохь ша муха хила веза, массо а агӀош вай хьаийцча, хӀокху вахарехь вайн карадо-кх и Дела Элча, цу массо а хӀокху дуьненан вахарехь, массо а агӀонашкахь психологи хилийла и, могушаллех хоттаделла хилийла и, тӀемца хилийла и, куьйгалхо хилийла и, тӀаккха хӀусамда муха хила веза аьлла, массо а агӀош вайна цу Дела Элчан вахарехь, Ӏалайхиссалату вассалам, карадо. Оцу керста наха вай заманахь яхана йолу хан чохь и уггар Дала кхоьллина долу кхолларшех уггар дика хьехархо а хилла, уггар дика куьйгалхо а хилла, уггар дика хӀусамда а хилла, уггар дика бусулба а хилла бохуш, массо а цуьнан дика агӀош, цуьнан гӀиллакхаш дуьйцуш вайна карадо. АллахӀ Дала Къуръан чохь и Дела Элчанах лаьцна доссийна, даийтина дуккха аяташ ду вайна. ХӀокху аят чохь Дала хӀун боху вайга Сурату Тавбат чохь? ХӀокху тӀаьхьара аятца вай кхачам бийр бу вай хьехамехь: لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Бакъала шух волуш, шух шайх волуш, адам долуш, ша шуна элча ваийтина боху. Шуна элча веана шуна, عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Шуна тӀедеана йолу хало, бала, шу жахӀаллех шу хьалхадоккхуш, шу хьелаш Ӏачдоккхуш, шу вахар паргӀатдеш веана шуна и Дела Элча, цунна, и Дела Элча хӀуне шовкъе ву шуна, хӀуне сутара ву шуна, шу бусулба хила дацара те, шу ийман чу догӀур дацара те бохуш, хӀуне комаьрша хилла и, хӀуне деган кӀеда хилла и Дела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу веза хилла волчу АллахӀ Дала вай товфикъ лойла вайна, хӀара дин леладаргахь, вай вахар, вай валар ийманехь, исламехь хуьлийла. Цу АллахӀ Дала цу Дела Элчанца ден дойла вай. Цу АллахӀ Дала цу Дела Элчан уллуца, и уллу волуш, и хьалха волуш ялсамани чу Дала догӀуьйтийла вай. Цу АллахӀ Дала жоьжахатин цӀерах хьалхадохийла вай. أقول قولي هذا. Ас АллахӀ Деле сайна а, шуна а гечдар доьху. Цу веза хилла волчу АллахӀ Дала дуьненан вахарехь диканиг лойла вайна, тӀаккха эхартан вахарехь АллахӀ Дала диканиг лойла вайна. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Диц ма лолаш шуна Дела Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дезачу дийнахь салот диллар. Аша цхьа салот диллича шун бекхамна Дала итт салот юхадуьллуш ду шуна. Аша диллина долу салот Дала иза Дела Элчанна тӀекхачош ду шуна, и салот дуьллуш волу, салават дуьллуш волу стаг, цуьнан цӀе йоккхуш, хьенеха, минеха хьуна салот диллина, Дела Элча, олий, и салот цунна тӀекхочуш ду шуна. Салот дилларо хьал Ӏачдоккхуш ду шуна, дӀачӀагӀйо неӀарш Дала хьаеллаш ю шуна. Шайн салот дилларо алсам хилийла шу. Дала диканца бекхам бойла. Дала уьш дийла.